Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 9, 2 months, 2026. De da·alnaba anga na·simara angni formulani gita ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika, second-ko kal·na gita man·gen mo. Da·alni isapko on·atna skang sonibalni result-ko bang·gija niplatna, sonibalo de 52 kal·amo. 52 kal·a. Second-o de bat 52 ong·ja. 90 kal·a. Second-o de 52 mo. 52 kal·a. Da·ode na·simana anga sonibalo de 5 house-oniko select ka·e on·achimo. Direct number-o jemangan na·simang 51-ko anga na·simana on·achim. 58-ko on·achim. 58-ko aro 59. 53-ko on·achimo. Ia na·simana namen success ong·jajok. Ia 52-ko de anga na·simana on·a dongjamo jeba ong·bo. Da·alni bako na·sima angni second on·atako ra·na gita man·gen. Sonibar salode na·simana success ong·e man·jamo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni house-o anga na·simana angni isapni gita ra·baengamo. Da·alni house-o de baitako anga ra·baengana. Jemangan da·alo angni sonibalniko first, second man·ako isape anga na·simana ra·baenga. Da·alni formula-ode anga na·simana 2-ko man·ane. Second-ode 2-ni value-ara 7 mo. Ending de baitako man·ana. 9-ko man·a. 6-ko man·a. 9-ko man·amo. De, da·alni bako na·simang jemangan house ra·naka, 2 ming 7-ko ra·e nibo. Ending-ni na·simana 6 ming 9 mo. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode mingchigni gute ong·katgen, skanggipa 72 27 dake kal·bo. 69 96, 76 67, 92 29, 26 62, 79 97 mo. Iano na·simana mingchigni gute ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni pial number-ko anga na·simana second-na ra·bara. Da·alni pial number-ode jemangan kal·na sikachim. 66, 77, 99, 99, 44, 33. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang ianikode na·simana ia 66-ko anga on·atenga. Ia 33-ko on·atengamo. Jemanga ra·na sika ra·e nibo. De, da·alni bakode anga na·simana pial number de iarangan mo. Da·o anga na·simana direct number-koba ra·baenga. Da·alni direct number-ode jemangan ra·na sika 9 house-oniko select ka·e ra·baengamo. 91, 93, 95, 96, 97. 97 iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang ianikode jemangan ra·na sika na·sima ia 96-ko ra·e ni. Ia 91-ko ra·e nimo. Jemangan anga na·simana direct number-ko on·atachim. Direct number-onikode ian na·simana minggni minggni dake select ka·e on·ataha. Da·o anga na·simana hit number-ko bon·kame on·atnamo. Da·alni hit number-ode jemangan hit number kal·na sika. 6 house-oniko select ka·e ra·baengamo. 60, 64, 63, 68, 69. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen da·alni bakode. Jemangan hit number-ko ra·na sika, jemangan direct number ra·na sika, na·simana anga direct number, hit number-koba on·rongatamo. Jemangan ra·na sika, ra·e nibojok da·alni bakode anga na·simana pangnan isapko on·ateming. Na·simana first gipaode jumangkoba aganata, deba na·simang first gipaniko jumangrangko pe·e ra·na sikode first chiba, first-ni video on·atgipaoniko na·sima nie ra·na gita man·aigenmo. De, da·alni video de iarangsan, Isoba sakantikon mitela.